Amen. Asifiwe Yesu. Nashukuru leo kwa sababu tuko na nafasi ya kusemezana neno la Mungu. Leo hii tuko na Pastor Grace. Thank you. Tuko na Mrs. Chalo, tuko na ndugu yetu Geoff. Mathe, karibu sana. Mrs. John, karibu, Mrs. Mwanika. Welcome all of you. Pastor Grace, tusalimie. God bless you. Amen. Haleluya. Na ũmũnthĩ ĩndĩ, ta twende o maandĩko ma Ngai, nĩ ĩvukunĩ ya Ũvuan'yo kĩlungu kya 16. Ũvuan'yo kĩlungu kya 16. Kũsoma nĩ kũseo. Amen. Maandĩko ma Ngai measya ata? Eka nzome. Na neew'a wasya mũnene ũyuma ĩkalũnĩ, wĩmatavya ala alaĩka mũonza atĩĩ, "Endai na mwĩti na mũiita ĩla mbakũli mũonza sya ũthilĩku wa Ngai." O, na mũiita, ti kwĩta, mbakũli mũonza sya ũthilĩku wa Ngai nthĩ. Na ũla wa mbee aenda na ete mbakũli yake nthĩ, eeta mbakũli yake nthĩ, na kweethĩwa ĩtau nthũku mũno, na syĩ na woo mũnene andũnĩ ala me na ũvano wa ĩla nyamũ, na ala mathaithaa mũvw'anano wayo. Na ũla wa kelĩ eeta mbakũli yake ũkanganĩ, na w'o watw'ĩka nthakame ya mũndũ mũkw'ũ, na kyonthe kĩ thayũ kya ila syĩ ũkanganĩ kyakw'a. Verse 4, na ũla wa katatũ eeta mbakũli yake mbusĩnĩ na nthongonĩ sya manzĩ, nasyo syatw'ĩka nthakame. Na neew'a mũlaĩka wa manzĩ ayasya, "We wĩ mũlũngalu, ũla wĩ vo na ũla waĩ vo, we ũla mũtheu, nĩkwĩthĩwa nĩwasilĩla ũu, nũndũ nĩmetĩkĩsye nthakame ya atheu na athani, naku wamanenga nthakame manyw'e, nĩmaĩlwe." Na neew'a kĩthembeo kĩyasya, "Ĩĩ, we Mwĩai, Ngai Mwene Vinya W'onthe, motw'ĩo maku nĩ ma w'o na nĩ malũngalu." Na ũla wa kana eeta mbakũli yake ĩũlũ wa sua, na yanengwa kũvĩvya andũ na mwaki. Na andũ mavĩvw'a na ũvyũvu mũnene, na mayĩuma syĩtwa ya Ngai ũla wĩ na ũkũmũ ĩũlũ wa mothĩny'o asu, na matyaalyũla ngoo na kũmanenga, na kũmũnenga Ngai ndaĩa. Na ũla wa katano eeta mbakũli yake kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ kya ĩla nyamũ, na ũsumbĩ wayo weekĩwa kĩvindu, na matanũka nĩmĩ syoo nũndũ wa woo, na matanũka, ĩĩ, thank you, na matanũka nĩmĩ syoo nũndũ wa woo, na mamũuma Ngai wa ĩtunĩ nũndũ wa mawoo moo na ĩtaũ syoo, na matyaalyũla ngoo ũndũ wa mawĩa moo. Na ũla wa thanthatũ eeta mbakũli yake ĩũlũ wa ũla ũsĩ mũnene wĩtawa Yuvalati, na manzĩ ma w'o mang'ala, nĩ kana nzĩa ĩseũvĩw'e asumbĩ ala meũka kuma wumĩlonĩ wa sua. Na noona maveva atatũ mavuku mailyĩ sũa, mayuma kanyw'anĩ wa ũla mũkũnga, na kanyw'anĩ wa ĩla nyamũ, na kanyw'anĩ wa mwathani wa ũvũngũ, nĩkwĩthĩwa nĩ maveva ma ndaimoni mekaa syama, ala meuma mathi kwa asumbĩ ma nthĩ yonthe kũmomban'ya kaũnĩ wa mũthenya mũnene wa Ngai Mwene Vinya W'onthe. 15, sisya, nĩũka ta kĩng'ei, nĩ mũathime ũla ũsyaasyaa na kũsũvĩa ngũa syake, ndakathi e mũthei, na makona nthoni syake. Na ĩndĩ 16, na mamombany'a vamwe vala vetawa Kĩvelania Alimaketoni. Na ĩndĩ 17, na ũla wa mũonza eeta mbakũli yake ĩũlũ wa yayaya, na wasya mũnene wauma ĩkalũnĩ kuma kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ ũkyasya, "Nĩkw'ĩke." Na kwaĩ motisi, na mawasya, na ĩtundumo, na kwaĩ kĩtetemo kĩnene kya nthĩ, o na kũyaaĩthĩwa kĩngĩ takyo kuma andũ meethĩwa kũũ nthĩ, kĩtetemo kĩnene vyũ, kĩany'a vinya ũu. Na ĩla ndũa nene yaanyw'a ilungu itatũ, na ndũa sya ii mbaĩ syavalũka, na Mbaviloni ĩla ndũa nene yalilikanwa mbee wa Ngai, ĩnengwe kĩkombe kya mbinyu ya wai wa ũthilĩku wake, na ithama syonthe syakĩa, na iima nasyo itaaoneka ĩngĩ, na mbua nene ya mavia, kĩla ĩvia ũito wayo waĩ ta wa talendi ĩmwe, yamatheea andũ kuma ĩtunĩ, na andũ mamũuma Ngai nũndũ wa ũthĩny'o ũsu wa mbua ya mavia, nĩkwĩthĩwa ũthĩny'o wayo nĩ mũnene mũno. Ataĩwe Yeova kwondũ wa ndeto syake. Asifiwe Yesu Kristo. Now, nona ũseo wa kũsoma mĩsoa ĩno yonthe, nũndũ yonthe nĩ mĩalyũlo ũndũ wĩva? Ũndũ ũmwe. Eka nambĩĩe vaa, ngyambĩĩa kũsoma ĩvuku yĩĩ, kĩeleelo kyakwa kĩthei kya kũalyũla kĩla kĩndũ. Nũndũ ũsũngĩo ũla waĩle mwalyũli wa ĩvuku yĩĩ nĩ kũtũtavya ĩ, maũndũ aa tũweta me ĩndĩĩ, meambĩlĩlya va? Meambĩlĩlya ĩndĩĩ. Na ũsu ũsũngĩo ndi na kyaũ? Ndi naw'o. In fact, verse 15 yasya, nĩũka ta kyaũ? Ta kĩng'ei. Na nĩngwona maũndũ ala me vaa nĩmavithanie. Ũndũ tũtonya kwĩka no kũmanya o kwa maũĩ me kĩvathũkany'o. Asifiwe Yesu Kristo. Kũmanya o tũkuluu vaa na va na va, yaani kenda ĩla ũkona kĩndũ kĩilyĩ ũndũ kĩkũelea, na wĩmanya kana ĩvinda nĩ ĩviku. Asifiwe Yesu Kristo. Halinĩ ĩsu yonthe nthĩ ya mũminũkĩlyo wa nthĩ, nĩmũkũlw'a mwĩsũvĩe, mũtikathi mwĩ athei. Kũthi wĩ mũthei nĩ kwasya kana ũlũngalu ũla waĩle ũvw'ĩka mwĩtĩkĩli ndwĩ va? Ndwĩ vo. Ĩvukunĩ yĩĩ ya Ũvuan'yo, ta ĩla mĩsoa ĩĩ tũkĩte kũsoma kũya mbee, nĩtwona kĩitũngĩlĩĩlwa kana atheu nĩmevw'ĩkĩte ngũa nzaũ, na ngũa isu nzaũ nĩ meko moo ma kyaũ? Ma ũlũngalu. Na nĩvatonyeka twĩ nthĩ ĩno, tũkalika nthĩnĩ wa system ya nthĩ yĩva? Ĩno, na twamĩtutya, o na kau twĩyĩtaa etĩkĩli, meko ma ũlũngalu mayĩka ata? Matyaa. Ũmũnthĩ nũkĩte, nĩ vaya mũmbũ nĩ ngaos, nĩnĩthĩie asikalĩ, o ũndũ methĩawa maũngye lelũ, na o ũndũ maũngye lelũ wesa kwĩthĩa nĩmekũngamya ngalĩ syĩ kĩvathũkany'o. Na nona ĩmwe matatũ yaũngamw'a, na ndeleva ekya kw'oko nza, nona ayĩka ũu, aikũnany'a, aĩtye no mũomo ũsu wake, na mũsikalĩ aũngama ĩtina, asya, "Ndekũka, ewe ĩka ata, ewe ũka." Na ndeleva oka, auma ngalĩnĩ, na amũkethya yoko yĩseo kwanza, na manya yu thinoka vathei, thoka thĩ na kĩndũ. Asifiwe Yesu Kristo. Now, tũkamũsisya mũsikalĩ, are we together? Tũkamũsisya mũsikalĩ, no tũmũkondemu. Nginya ĩla tũũmanya ĩ, kana e ungu wa ũngĩ. Na nĩwaĩle kũmbany'a tũvesa twĩva? Tũu tw'onthe nĩ kana amũmbanĩsye we mũnene wĩva? Ũsu. Nĩnataviwe kĩthyomo kĩilyĩ atĩĩ, kana ĩla woona asikalĩ aa ma traffic me na mota, asu kwanza nĩmo mathangaĩte mũno. Meawa mũndũ ũla ũkũthĩa mota ũnĩ nũla ũkũndetee mbesa mbingĩ ingĩ. Twesa kwĩthĩa tũ promotion twĩ kaũ, nĩ ũndũ waany'a kũmantha kyaũ? Mbesa. Kwoou andũ asu me na iveti syoo, na me o na syana syoo, na memantha ũndũ mo survive. Nũndũ naku walea kwĩka ũu, nũũtwawa Lodwar. Rather nũũnengwa promotion, ũitw'ĩka OCS, ĩndĩ Lodwar. Kũu nĩ kũ, my friends. Ũkona mũkau ĩmwe kwa mwaka, ti sawa ĩndĩ, no tũwa katĩkatĩ wa mamluki. Na bado ona weka ũu no ũseo, nũndũ no sacrifice. Lakini aa ti aũme me o na syana, me o na iveti. Are we together? Lakini kĩlinginĩ, twĩtũtya andũ ma kyaũ? Ma nthĩ. Ũkesa kwĩthĩa kweli naku nĩwatw'ĩka mũndũ wa ũlũsani vyũ. Na Ngai e wa tei, ona otwaa Lodwar, vandũ va kwĩw'a na kũthĩka ũtaata. O tũu, ũkesa kwĩthĩa ĩ nthĩ nĩtwamĩtũtya. Na nĩngũmanya kana Ngai nĩwĩsĩ ũsilĩla. Praise the Lord. Kũu kĩlinginĩ kyonthe, twĩsũvĩe onethwa tuko katika upande gani. Amen. Now, nĩneka ka small study, nĩkenda nũke nĩmwony'e maũndũ me kĩvathũkany'o. Amen. Nĩ mwene mothĩny'o aa, nĩnesie kũatĩanĩa namo na nona meilye funny. Sisya ũthĩny'o wa mbee. Aleluya. Verse 2, ũla wa mbee aenda na eta mbakũli yake na kwethĩwa ĩtau nthũku mũno na syĩ na woo mũnene andũnĩ ala me na ũvano wa ĩla nyamũ na ala mathaithaa mũvw'anano wayo. Wandavye ve vandũ tũkwona ĩtau maandĩkonĩ ma Ngai? Ve vandũ tũkwona ĩtau maandĩkonĩ ma Ngai? Ĩtau. Amen. Ve vandũ tũkwona ĩtau maandĩkonĩ ma Ngai? Vaya andũnĩ ma Misili. Andũnĩ ma Misili, ĩla maĩ, ĩla mathĩnaw'a mothĩny'o ma Mose, makwatiwe kyaũ? Nĩ mĩimũ. Mĩimũ no ĩtau. Thank you very much. Tũthi number 3. Na ũla wa kelĩ eeta mbakũli yake ũkanganĩ, naw'o watw'ĩka kyaũ? Nthakame. Nĩmũlilikene vandũ manzĩ matw'ĩkie nthakame? Tyo vau Misili? Ii. Ũsya number 4. Na ũla wa katatũ eta mbakũli yake mbũsĩnĩ na nthongonĩ sya kyaũ? Sya manzĩ, nasyo syatw'ĩka kyaũ? Ii, nĩ va vangĩ vatw'ĩkie nthakame? Tyo vau Misili? Tyo ũsĩ watw'ĩkie nthakame? Kũu vaa tũtwona ũthĩny'o wa kelĩ nĩ ũkanga watw'ĩka nthakame. Ũthĩny'o wa katatũ nĩ mbũsĩ syatw'ĩka kyaũ? Nthakame. Number 10. Na ũla wa katano eta mbakũli yake kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ kya ĩla nyamũ, na ũsumbĩ wayo weekĩwa kĩvindu. Kwa ndavye vala veethĩiwe kĩvindu nĩ va? Tyo vau Misili, o ala mothĩny'onĩ ma Mose? Aya, na 12, maandĩko mangĩ measya, na ũla wa thanthatũ eta mbakũli yake ĩũlũ wa ũla ũsĩ wĩtawa Yuvalati, na manzĩ maw'o meka ata? Mang'ala. Na 13, noona maveva atatũ mavuku mailyĩ soa, mayuma makanyw'anĩ ma ũla kwa mbetela. Vala vangĩ mũkwona soa nĩ va? Tyo vala Egypt? Asifiwe Yesu Kristo. Na nĩo vau, eka nĩwete ũsĩ wa Yuvalati kwĩka ata? Wang'ala. Ũndũ ũsu yu ũilyĩ ũu, ũsĩ wa Yuvalati yu. Ũsĩ yu wa Yuvalati yu nĩ mũng'alu. Yu kũya ndwĩ kĩndũ. Manona ata ũtatonyeka, lakini ũsu nĩwekie ata? Nũnang'alile. Enda simuni syenu, Euphrates River, dry. Dry. Na isi mavuku ma tene maandĩkĩtwe makekwa vo, yu nĩmekwoneka. Nyũmba sya tene syavw'ĩkiwe na kĩw'ũ, yu nĩsikwĩka ata? Ii, even boats. Tũkalawa twalikile, twavotie, yu nĩtũkwĩka ata? Nĩtũkwoneka. Na kũndũ kwaĩ na thaavu na syĩndũ ingĩ, yu nĩsikwĩka ata? Nĩsikwoneka. So, yu, kĩndũ kĩwia njĩsĩtha, manzĩ nĩmosyoka ĩvinga ĩngĩ, kana yu nĩ kwĩyũmbanĩa, tũkatwĩka ata? Twendeea kwĩyũmbanĩsya. Na ethwa kĩĩ nĩ meaning, hebu na tuongove. Are we together? Syama isu syonthe twaweta, syonthe syumĩte Misili. Nĩ kwasya kana mũndũ wa ĩvuku thĩ nũnendaa kũtũnenga woni wa va? Wa Misili. Na mũvango wake wĩlyo, o tondũ tũkakĩlya vinya tũthi ĩtunĩ. Amen. Hiyo hali itakuwa sawa na ile hali ya Misili. Praise the Lord. Hali ya Misri ilikuwa aje? Palikuwa na Farao. Ti wende? Alitafuta kuua watu wa Mungu. Asifiwe Yesu Kristo. Katika hiyo hali akiwaua watu wa Mungu, maandĩko mange mayutonia hii. Chapter 15. Hiyo Farao akawaua watoto wengi. Praise the Lord. Are we together? Sisya chapter 15 verse 1. Nũndũ va chapter 15 na 16. So this is londo, twasomie 15 last time. Na nona kyama kĩngĩ ĩtunĩ, kĩnene na kya ũsengy'a, alaĩka mũonza makuĩte mothinĩo mũonza, nao nĩmamũminũkĩlyo, nĩkwĩthĩwa nthĩnĩ wamo ũthilĩku wa Ngai nũkwĩanĩa. Na noona kĩndũ kĩilyĩ ũkanga wa kĩsisyo ũvulene na kyaũ? Na ala makĩlĩtye vinya na kwĩyumya vala ve ĩla nyamũ na mũvw'anano wayo na namba ya syĩtwa yayo, maũngeme ũtee wa ũkanga wa kĩsisyo, me na mbeve syaũ? Sya Ngai. Sisya, ala makĩlĩtye vinya. Ala makĩlĩtye vinya ni sawa na wale wote walisumbukia kule Egypt na wakafa. Tena zaidi ya hayo, tunaambiwa kuna kioo kama ũkanga, kĩsisyo kĩlĩ kya mwaki, ta ũkanga. Ũsu no wo visa ũla andũ ma Isilaeli maĩ vaya ũla ũsĩnĩ, ũla ũkanganĩ mathenda kũkĩla andũ ma Misri matiene na kyaũ? Namo. Kĩla ngwona kĩ difference nĩ kana tauni za Musa zilikuja ili watu waokolewe. Now instead, wakati wetu, sasa tutaokolewa kwa kufa. Tunaokolewa kwa nini? Kwa kufa. Si maandiko yamesema, makĩlya vinya ĩla nyamũ, yu pe ũkilyo ũngĩ, vinya wĩva? Ata ũkũkw'a kwondũ wa Yesu Kristo. Kũkw'a kwondũ wa ũla ũlũngalu. Na ĩndĩ ĩtina wa kũnyamaa kũu kw'onthe, ĩndĩ zile tauni sasa zinakuja. Ũla ũthatu wa Ngai ũyĩka ata? Ũyũka. Na yu andũ ma Isilaeli, nĩ kana maũndũ aa onthe methĩwe mekĩke, me standby ũkanganĩ ũsu. O tondũ namũtavisye, verse 2, na nona kĩndũ kĩilyĩ ũkanga wa kĩsisyo ũvulene na mwaki. Yĩu nĩ yayaya. Praise the Lord. Ĩsu nĩ yayaya. Ayuti masũanĩa yayaya. Yu yĩ va, yĩ na top. Yĩ na top, na yu vau top nĩvo Ngai wĩkalaa. Kũu kĩndũ kĩĩ twaĩle ũkĩelewa from a Jewish perspective. Ũndũ twakĩelewa kwa na ũmanyi witũ wa ĩvinda yĩĩ twĩ meki. Katika ulimwengu wao, yayaya nĩyo yavw'ĩkaa dunia, na Ngai atũaa ĩũlũ wa kyaũ? Kyo kĩtumi kwĩna ngewa mbingĩ sya mathweo na ĩtu. Na ĩla Yesu Kristo wambatie, mo mesĩ for sure, ambatie yayayanĩ yĩva, na yu asumbĩkĩte kĩvĩlanĩ kĩva, kĩu kĩ vau ĩũlũ, vau vala Ngai wĩ yayayanĩ, ailyĩ nthĩ, vala Ngai wĩ weka, vala Ngai ũvikĩte. Yesu Kristo ailyĩ va? Ailyĩ vo. So nonetheless, kwa hivyo picha ambayo imeletwa hapa ni picha sawa na wakati wa Musa na wokovu waliona kutoka kazi ya nani? Ya Farao. Asifiwe Yesu Kristo. Yu nye ndyĩsĩ ũmanyĩsyo ũũ wĩtũmanyĩsya kyaũ? Amen. Ate ũndũ wa mbee, tũmanye atĩ syĩndũ mbingĩ syĩ ĩvukunĩ ya Ũvuan'yo, o na syumĩte kũya ĩtina. Asifiwe Yesu Kristo. Kũ asyosete, na kaitw'ĩkĩthya ngelekany'o. Nũndũ kama vile ametumia hizi tauni zote, ni sawa na zile wakati wa Musa. Haya, tumeona, for example, wacha hizi tauni, kuna Farao. Ũsu ti Antichrist. Na yu Mose witũ, ona kĩlungu kya katano, kya 15, maandĩko ma Ngai nĩmekwasya, nĩmainie wathi mweũ. Kwĩsya ĩ comparison, chapter 15 verse 3, nao maina wathi wa Mose, ngombo ya Ngai, na wathi wa kala kaũ? Katena. Kũu katena nĩkananwa nao na Mose. Ĩvinda yĩu ya ĩvinda ya kyaũ? Ya Mose. Ĩvinda yĩĩ nĩ ya kala katena. Asifiwe Yesu Kristo. Sasa umejua tafsiri ya Revelation. Praise the Lord. Sasa unaweza zubaisha watu kadha wa kadha. Hallelujah. Amen. Funzo basi kubwa ni kama vile tumesoma, verse 15. Nĩũka ta kĩng'ei. Kwa hivyo, tuogope, hata kama tutajua tafsiri hizi zote, hata kama tutaelewa, hata kama Antichrist atakuja, bado itakuwa kama a thief in the night. Nũka ta kyaũ? Ta kĩng'ei. Ĩsũvĩe. Ninajua nimewaambia mara kwa mara tustahimili hali ya dunia hii. Lakini nĩngwona ĩvinda nĩyĩkavika andũ mavike nĩ mautwa. Niende Lodwar ama nipatie mabosi nini? Rushwa. Ile nimekusa. Na naogopa huenda kuwa wakati huu tunatembea katika dunia hii, bado tuko katika hali ya kuchunguzwa, na hali hii ya kujaribiwa ni hali ya kuangaliwa kama tutasimama ama tutamwondokea Yesu Kristo. Na naogopa kwa sababu watu wengi, hata kama, hata mimi nimeingia katika hilo jambo. Nyumba tunajenga, na tunaambiwa, "Hapa huwezi jenga nyumba mpaka ufikiane na kanzo." Fika hapo tu, naona tu muujiza wa Bwana, bado hawajakuja. Lakini naogopa, na naogopa sana, maana wakikuja, sasa nitafanya nini? Alafu tena niko na watoto na mke. Naomba katika dunia hii. Kaĩ twĩ nthĩ yĩva? Ĩno. Nĩkyo kĩtumi ngũmũthangaasya, na nĩmũthangaasya, ona kau nĩtwalika matatwanĩ ma nthĩ yĩva. Wakwata ũthei wa ũmũthũkũma Ngai, overcompensate. Overcompensate. Nĩ kana kĩeleeke. Asifiwe Yesu Kristo. O tondũ Naamani weekie, aliambia Elisha, "Mungu anisamehe. Maana nikirudi kule kwetu, mfalme ananitegemea mimi, akiabudu miungu zake, niwe nimemshika mkono. Mungu aone na anifanye nini? Anisamehe. Hata hivyo, nitachukua magunia tatu ya mchanga kutoka hii nchi ya baraka. Maana hapa ndipo nimebarikiwa na Mungu. Na nitabeba kwa punda wangu watatu nipeleke huko. Na katika huo mchanga nitatandaza pahali." Hilo ndilo wazo. Nifanye nũndũ nekwĩka. Na nakwata mwanya wa kũmũthũkũma Ngai, nĩmũthũkũme kyaũ? Vyũ. Nakwata mwanya wa kũmũthũkũma Ngai, nĩmũthũkũme kyaũ? Vyũ. Isikuwe mazoea. Amen. Isikuwe nini? Mazoea. Useme, "Hivyo ndivyo dunia hii." Si ukweli. If you can, compensate. Tunaongea kuhusu Zakayo vile alifanya. Alipotembelewa na Yesu Kristo, alifanya nini? Alimwambia, "Nusu ya mali yangu nitawapa masikini." Kisha akasema jambo la pili, "Na kama nilimlaghai mtu yeyote jambo lolote, nitamregeshea mara ngapi?" Yesu akasema hivi, "Wokovu umeingia katika nyumba ya Zakayo, maana hata naye ni mwana wa Ibrahim." Praise the Lord. Amen. So you can serve the Lord even in this hard world. We mean that we need to overcompensate. Amen. Na kuo, of course, ndunetwa ũthũku nĩ wĩva. Nũndũ vea meme mavotavo na mũtwe. Kwa sababu ni dunia hii, ukiponyoka, ukiweza, wakwata mwanya wa kwĩka ũndũ, ĩka nesa. Ve mũtumĩa watwaiwe nthĩ ya kwasa, Pokot, kũla kwĩna makaũ maingĩ, nũndũ wa kũlea kwosa rushwa. Ĩla waendie kũu, nake, nũndũ nĩwatwĩka ĩla mbosi, wavũthasya kũya, walea ũmĩete mbesa, nũndũ yu nĩwatwĩkĩthya mbosi ĩva. Ĩsu, nake, avanga ala onthe me ungu wake, maikaumasya ongo. Maikalĩsĩthĩa, nĩkenda wĩse kwĩthĩwa, nũndũ yu ena ũtonyi, ena vinya, vandũ va kũmesĩla, vala we mwene wekita, wekie ata, wesilĩthw'e, nũkũsisya nĩ kana maatĩe mwĩao. Ũndũ ti ti mavinda onthe ũkethĩawa matatwanĩ. Kwoou ĩndĩ, Yeova avingũa ũthei naku, ĩka ũseo, compensate. Oyaĩla, nĩkenda kwa nzĩa ĩsu, wĩmanthĩe ũlũngalu, matuvi mokava mbee wa Ngai. Tuamini pamoja. Twakushukuru tukikuinua na kulitukuza jina lako. Tunaomba sasa katika jina la Yesu Kristo, uendelee kutuhimiza umuhimu, Bwana, wa kutafuta haki, kukupendeza, kukufuata. Ewe Bwana, tukutafute katika matendo ya ukweli. Dunia hii ni ya ajabu, lakini tunaweza kucompensate by doing extra goodness. Maana Mungu unaelewa jinsi tulivyo wakati huu. Wengi, Bwana, wameingia kabisa katika uovu. Kenya tuko 80% Christian, lakini we are one of the world's biggest, most corrupt countries in the world. Lakini hapa bado kuna Wakristo ambao wanakupenda, ambao, Bwana, wamejitenga na wengine wa dunia kwa sababu ya matendo yao mema. Ukituwezesha, Bwana, tuwafikie wale ambao hawajiwezi na kuwatetea wale ambao hawana sauti na kutembea na wale ambao hawawezi kutembea, hawawezi kufika. Bwana, watutegemee sisi, ingawa tuko katika dunia hii, na tupone katika uovu uliofunika ulimwengu huu wote. Jitambulishe kwetu, ewe Bwana wa mabwana. Tuomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you. Tutaomba kwa ajili ya sadaka, tuomba na Mary.